Shalom, sahabat YKB. Kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini ni diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Penyertaan yang Menguatkan, berdasarkan Yeremia pasal 1 ayat 11 hingga ayat 19. Ayat perenungan ada di ayat 19. Sebab Beta sertaimu untuk melepaskanmu. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara, kalo kotong pi kampung-kampung tu, biasanya kamar mandi ada di luar rumah. Jadi kalo kotong pi bawa kotong pung ana cucu dong, paling rotsoe su. Sebab kalo malam, dong taku pi kamar mandi sandiri. Jadi pasti dong akan kas bangun sang kotong supaya tamani sang dong, ko dong bisa tanang. Nah, saudara-saudara, rasa takut tu wajar. Kotong samua ju sering rasa takut. Apalai kalo kotong ada masalah. Yeremia ni dia ju takut waktu Tuhan panggil sang dia, ko suru sang dia pi kas tau bangsa Israel tentang apa yang akan terjadi, yaitu bangsa Israel akan dihukum. Musuh-musuh Israel akan serang sang dong. Kenapa? Ayat 16 bilang, karna bangsa Israel hidup di dalam dosa. Dong membelakangi Allah, jadi dong harus bertobat. Tapi dong ada asik, oh, deng dong pung hasil dosa. Waktu Tuhan suru sang Yeremia, Yeremia pikir, aduh, karmana ni? Pasti Israel akan mangamok, ko mara bale sang dia. Tapi Tuhan bilang, Tuhan akan sertai. Tuhan akan melepaskan Yeremia. Tuhan memang son pernah kompromi deng dosa. Jadi kebenaran Allah, kebenaran firman Tuhan tu harus disampaikan kepada siapa pun yang berbuat dosa. Tapi kotong yang salalu takut. Apalai kalo orang yang kotong mau togor deng firman Tuhan tu orang yang punya pengaruh dalam jemaat. Kotong taku kalo kena serang bale lai. Dan yang paling aneh, kadang ni orang, kalo dia ada bergumul deng dosa, ko panggil sang kotong pi berdoa, kotong bukan pi tolong supaya dia bertobat, tapi kotong pi puji ame sang dia lai karna dia kaya. Aduh, bapa ni batul-batul diberkati. Andia ko berkat pung banyak lai. Nah, sodara-sodara, kotong ni biasanya mau aman sa. Karna itu sonde brani sampaikan firman Tuhan. Padahal firman Tuhan jelas-jelas bilang sang kotong supaya kotong bisa menyampaikan apa yang Allah kehendaki bagi setiap orang yang hidup bergumul dengan dosa, sama seperti bangsa Israel. Dan untuk kebenaran firman Tuhan ini, Tuhan akan sertai kotong semua. Memang banyak orang walaupun bergumul dengan dosa, tapi sama ke bangsa Israel, son mau ditogor. Banyak jemaat yang kalo ditogor malah mengamok, malah palese ju, son mau pi gereja lai. Nah, karmana su? Itu juga merupakan kotong pung tanggung jawab. Kotong pung tanggung jawab untuk menyampaikan firman Tuhan sekaligus tanggung jawab untuk menggembalakan. Jadi, kotong harus menyampaikan dengan penuh kasih, menyampaikan dengan bijaksana. Dan jangan lupa, kotong ni ju son sempurna. Jadi, kotong ju harus siap untuk ditegur berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.